Bapak, Ibu, saudara-saudari yang dikasihi oleh Tuhan, salam damai sejahtera bagi kita semua. Kita bersyukur bahwa Tuhan telah menghantarkan kehidupan kita ke penghujung tahun 2015 ini. Suka duka tentu kita lalui, namun yang pasti Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Dengan demikian, berarti tiba pula saatnya kita memasuki Natal. Dan Natal GBKP Runggun Tangerang akan dilaksanakan pada tanggal 19 Desember 2015. Kami mengharap supaya kita dapat hadir di dalam acara Natal kita, sehingga kebersamaan kita semakin nyata dan kita bisa bersama-sama memuliakan dan memuji nama Tuhan. Natal adalah sebagai bukti bahwa Allah telah mau menerima kita. Dengan kelahiran Tuhan kita Yesus Kristus, itu sebagai tanda bahwa Allah mengasihi kita. Dengan demikian, kiranya Natal juga memampukan kita untuk saling mengasihi satu dengan yang lain. Terima kasih, Tuhan tetap memberkati kita. Amin. Mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen GBKP Runggun Tangerang. La sikejap, bukan deher bulan Desember, bulan kerna wari Natal, wari mperingeti ketubuhen Tuhan Yesus. Kami selaku runggun erpengarapen man kita kerina ngawan ni perpulungen, gelah kita ersikap guna ngalo-ngalo ntah pe mpersingeti ketubuhen Tuhan Yesus si ilakoken i bas tahun 2015 enda. I bas gerejanta tahun enda si jadi panitia e me kap Permata GBKP Runggun Tangerang. Erpengarapen kami maka mari sidukung Permatanta i bas ngelaksanaken perayaan Natal 2015 enda ras sidukung ia i bas daya ras dana. Makana perdalanen kerna perayaan Natal kita banci ersikap mulai genduari nari. Tek kami arah perayaan-perayaan si nilakokenta, e me kap salah sada perayaan Natal enda termulia gelar Tuhan. Mari ras-ras kita sukseskenca, Tuhan si masu-masu. Bujur. Shalom, mejuah-juah man banta kerina jemaat GBKP Runggun Tangerang. Seh me kita i bas penghujung tahun 2015, kita melaksanakan Natal i bas tanggal 19 Desember. I bas pelaksanaan Natalta enda, ras-ras kita kerina mensuksesken acaranta, bage pe untuk meleng gelar Tuhan ersada kerina arihta. Kami i bas panitia Natal nari erpengarapen gelah ras-ras kita kerina reh i bas perayaan Natalta tanggal 19 Desember 2015. Bujur ras mejuah-juah man banta kerina, Tuhan Yesus memberkati.